Wis perēit Nick Cave, jāu en Krēiwan Gārban, be grēmja swāise zinātans grēmans. Nu, be teinū jāu Mercy Seat pagaūwuns grēmtwei. As mēri, mazzi būtwei kameras mikrofōns ni wīrst immans, teinū beggi spārts tūlin bāsins. Ik stwen skaitātun stan tekstan, ni būlai aīsku, ezze ka šī grēma ast, be anga tenā ast arwiskai labā. Be kaddan as bēi malds, as pastippai ni mazēi paprestun, ezze ka sta ast, be as etminni si stan wīdan, kwēitan stan kalūzai, be kaddan tū nika ni papresta, ezze stan ka arwiskai audāst si, as mēri, sta ast kāigi debīkan plūsan turri, beggi arwiskai aīnan rēizan as bēi skaitāwuns stan tekstan, be paprettuns, kāi stwi mennei pastippai ni padīnga, ka tāns stwen grēmja. Nu, grēma spārts retawīngi, ir krikstiāniska. Nu, adder jāu, sta ast iz maldūnistan, be ka tū wīrst segīwuns stadan. Mercy Seat wis birbina, be birbina tālis. Halucināciski. Nu, en wangan jāu Weeping Song pagaūwuns grēmtwei. Niks Kēivs wis grēmja be grēmja. Adder kīrsa mēstan jāu ast kupsins. Be spārts retawīngi swāikstis en jāi.